Problem tu kang yo, aliu. Saraki ga bamjiu, patu kahum arang lakjiu bam tadi, paki paki pabam pabam gasu, patu kahumjiu bamboga, pagu masanbo ladbam, John niu raobo kawicham, padum 14, pen 1 ganiu 3 ga mangjiu khalujiu, maolan makbo tinggen chiubo lamga aliu makum cham raleng kamkhe. Rapiu khuga kangkha khengkhe. Rapiu Tingwang, nangniu lungsa khaijiu, haibo ni kagadi, tienrui rabo tiendon hina, tawang rabo piken hinaga, winajiu malao jeng thiukhai bide. Chiujiu thainai, ninai, aliu mathakjiu kabambo di binai di, winajiu pikhailan, ringting kasan pikhailanjiu, bamleng jeng sudi natu dijiu thonde. Aliugu geng kabam hinadi pikhaijiu kabam maleng jeng gasu natu dijiu thonde. Charare gasu aliutu judeng khaijiu kabam maleng jeng gasudi natu dijiu thonde. Chiujiu Rapiu Tingwang, thainai aliu nagu masanbo charao gasu makhiam chamra, nang aliutu malong khaikha. Khrista jeng sing tingmi. Amen. Nang Christian thiuboga, hainiu wi kachang-e thiubo degu bamlo. Achiu maksai Christian thiubo pawan se naleng delo. Nang tinggen tu maning tai, maning tai maklo. Nang Christian thiujiu tinggen tu rambo bam maha. Tinggen bamme chiujiu nang maningtaojiu, sisitu ngaokhai nibo, sisitu khuikhai nibo, sisitu tinggen situ mengjiu, tad ting, tadjiu meng khuikhai nibo, maningbo nakhuga pam tai, pam tai maklo. John niu raobo kawicham padum 14, pareng 1 ganiu 3 gase phuilujiu, maolan makbo tinggen chiubose aliu phui cham raleng kamkhe. John 14 pareng 1 ganiu 3ga chiujiu raokhaijiu bamme. Naliu lung magenthiujiu kabuang mitulo, chiujiu Jisu niu paliu khuga dinne. Tingwang tudi malumlo, atudi malumlo. Apiu kiga pabam keng bamme, sichiujiu Iniu naliuleng pabam kadenra tadmine. Haisi bammak liusai, Iniu naliu khuga dinkhai lakge. Sichiujiu, Iniu tadlujiu naliuleng pabamse kaden loisai, Iniu bambo bamga naliudi bamra, I malan wangjiu naliutu puirabo-e. Chiu-e, masanbo ladkeng, ken padboga chiukhai mathiu riga ra mathiu dam kadibo pikhaibo thiumilo. Tinggen lun khatdi tinggen chiubo gu paramba haise da pamalan thiu simakbo, pamalan simakbo paphi bamsu bam mibo-e, khatdi su mibo-e. Chiudi haise dinjiu bamme, raokhaijiu bamme. Chiudi chamaina gu makumkhai, chamaina gu ningting sinira aliu makum meng tanglabo-e. Sibo gu pawan, achiu maksai sisidi si siaklo kachiu sira aliu dintang silakge. Chiudi masanbo charao ga raokhaibo makumjiu, khatdi charaokhaibo masai suijiu aliu agunjiu bamme, sisitu aliu hu mengjiu, sisitu agunjiu, sisitu daokhai nijiu, aliu malum maga, malumjiu bamme. Khatdi sise mengjiu aliu ngaotao luraleng, lungtao khailu raleng jenggasu karam chiudi bamme. Eden kareng, chiu maksai paradise gasudi su mibo-e. Haise chabang cham khat gadi-e, chiudi padum 2 gase chiujiu raokhaijiu bamme. Chiusai haibo Eden kareng haisidi tinggen gu pawan, tinggen gu meng sidi lenkhaibo khat-e. Sigasu, sibo sai khalanjiu tadpadbo tingga, Tingwang niu Jehudi maidung khangleng, ladriat khaibo kadi, Canaan kadi, kabuidui nai, makhuidui luangbo kadi chiujiu dinramba khatdi bamme. Haise Exodus tadpadbo padum 33 gu paren 3 ga si ngao-e. Chiujiu haibo kadi haisira mipum niu mengtang rabo, ladriat khaibo kadi, mipum niu mengtang rabo tinggen-e. Sigasu pasai wanglanjiu, chawang makeng ga wanglanjiu, Jerusalem, chiu maksai Zion chiudi thinpiu lanjiu bamme. Haise chawang David niu Israel nai Judah wang tuju aruang wang khalan lubosai, Jerusalem ga haise pagu namdi thiujiu, dising thiujiu, thiu khalanboga, haise paliutu tathiu chari gasu, chiu maksai chariu magenthiubo wajiu gasu pi, agi-manai khalanbo bam thiujiu, paliu mangiu khai bam thiujiu, Jerusalem haise pikhailan mi-e. Chiujiu tinggen gu meng haise Jerusalem tu dinramba khaibo haise ngao-e. Hai chawang David niu Jerusalem tu pagu chawang bam pichiu khaibo haise niabo Samuel padum 5 gu paren 7 ga ngao-e. Sigasu khalanjiu, chamriat kasanbo ga phuisai madu khaibo, padum 21bo paren 1 ganiu 4 gase ngao-e. Sigase Jerusalem kasan chiu-e. Sigasira mai mengtang khangde kalu Eden gasira tadmibo-e, lungkhai mibo-e, Canaan kadi gase paliu lungkhai mibo-e, Jerusalem chiu maksai Zion gase paliu lungkhai mibo-e. Chiudi tuhoi paliuniu Jerusalem kasan ga thiukhai bam haisira, haiga madu khaibo padum 21bo Jerusalem kasan sira ngaotang makhabo suonai wangrabo tinggen situ dinkhaijiu bamme, raokhaijiu bamme. Chiu haisira John haisiniu pagu madu ngao, Tingwang niu madu khai mibo, pakhuga madu khai mibose din chari khalenjiu bamme. Chiujiu haibo madu khaibo 21 kiu gu ladbam haise, Jerusalem kasan haise dechiulo chiubo, dechiujiu raokhai bamlo chiubose aliu phui madai khe. Madu khaibo 21 gu paren 1 ganiu 4. Sibo sai, tinggen kasan khatdi kadi kasan khattu Iniu ngao-e. Karaibo tinggen nai karaibo kadise ngaota mide, khatdi duipuise ha mide. Iniu masanbo namdi Jerusalem kasanbo gasu naopaopui khatniu papuan khailujiu pakina tu daorabo kumjiu Tingwang khugasu kiubo I ngao-e. Sichiujiu chawangbam gasu katanbo khuan khat senpadbo I chiu-e. Phuilo, Tingwang gu kahumbo kise chamai khuga bamme. Paniu paliutu majang bamjiu paliuse pamai thiune. Sichiujiu Tingwang niu paliu khuga bamjiu paliugu Tingwang thiune. Siga paniu paliu mik gasu paliu matuise nunsan khaine. Siga kasaibo, kapkiambo, magenthiu chariubo, maksai thiuniubo bamra lakge. Karaibo mania hinase ha mide. Haise Jerusalem kasan, suonne wangrabo Jerusalem kasan, suonne wangrabo tingthengjiu bammirabo tinggen se haisi-e. Chiujiu haiga madu khaibo 21 kiu gu aliu ngao-e. Chiujiu ken pamibo Bible kam John 14 gu ladbam gu wanglujiu wangjiu, pakhumaidung khang, Jesu Khrista pakhumaidung khang haise, paliu lung chariu mibo leng lupad de, ngao de. Delosai padum 12, 13 chiubo gase, Jesu niu pagu kakanambo, haibo kadih ramlungga lungkhai rabo kanambo wan se wang mibo tingga, paliutu kanui khaibo chamse kengjiu dinkhai mide. Paliu khuga pad karabo, paliu khuga chariubo wang rabo hinadi dinkhai mibo-e. Judas Iscariot niu patu jon rabo chamdi, padum 12 gase, di masuang khai mi-e. Padum 13 gase. Sigasu, padum 12 ga phui malensai, pasai rabo lamgadi, di masuang khai mibo-e, patu suimak rabo lamga tadi, pakhumaidung khang niu patu si makge chiujiu suimak rabo lamga tadi, padum 13ga di masuang khai mibo si ngao. Chiubo tingga, Jesu niu pakhumaidung khuga dinne, naliu lung magenthiujiu kabuak midulo. Naliu lung magenthiujiu kabuak midulo. Delosai, naliu lung chariujiu kabuak midulo, delosai, haisiniu kaloibo makge, haisuang widiang rabo bamme, haileng, naliuniu chariubose tuhoi niu loi kha mi lakge, chariubose pakak khat leng ranang-e, pasai naliu leng widiangbo bamme kachiubose, Jesu niu dinkhaijiu bamme. Sise delo sai, paren nia gase, Apiuky ga pabam keng bamme, sichiusi Iniu naliu leng pabam kadien tad tad mine. Chiujiu paniu di masuang khaijiu bamme. Naliu khuga naliuniu kamaobo tienna di bamme, chiudi suonna wanglan rabo tinggen se di bamme. Sibo tinggen gase, Papiuky-e, Tingwang niu kadien khaibo, Tingwang bamme. Chiusi gase pabam kengjiu bamme. Point khat ra nam makge, khangkhat khania raleng makge, kai sam raleng, kengjiu bamme. Haise, haise, aliuniu malumjiu bambo, aliu Rapiu, aliu leng jeng gasuniu, chariu magenthiujiu, sailujiu, ringsu lan mibo, aliu Rapiu, Jesu Khrista, pasiakniu dinkhai mibo lad bamme. Chiujiu, haise, aliu malum maksai, aliu Rapiu, aliuniu malumjiu bambo Rapiu lad malum maksai, haiga raokhaijiu bambo malum maksai, aliu dengam, degu tinggen tu malum suan. Sigasu, chabam keng bamme, Apiuky ga chabam keng bamme chiubo sira nam makjiu. Sichiujiu paren sum gase, Iniu tadlujiu naliu leng pabamse, kadien loisai. Iniu bambo bamga naliu di bamra, I malan wangjiu naliutu pui rabo-e, chiu-e. Haise, Tingwang leng ronna makge, paleng ronna makge, maza leng ronna makge. Chiudi patu kamlum mai hina leng-e. Haise, tadlujiu paniu, sibo keng bamme, haidi si, sibo bam ga mengjiu, lungra leng jengse, pa kadien da tadne, chiulujiu naliutu, sibo kadienbo loisai, naliutu pui raleng, naliutu mazang raleng, wanglan rabo-e. Wanglan dasai, patu kamlum mai hina tadlujiu, sibo bamse, tingtheng jeng, lungjiu bam mine, tingtheng jeng, Tingwang tu thuonjiu bam mine. Haise, tinggen chiubo haise, maolan jat lakge. Tinggen chiubo haise, bamsiak-e chiubose, haigasu, haibo Bible bambosu ngao-e. Jesu Khrista ringsu lan mibo haisiniudi tinggen bamme, aliudi ringsu lan rabo chiubo gu madan chiudi aliutu dinkhaijiu bamme, ngao leng khaijiu bamme. Siniu, aliu tinggen situ agunjiu bamkhe. Tinggen ga meng lungra leng jeng siniu, aliu agunjiu bamkhe, malumjiu bamkhe. Sigasu, aliu tuhoi kadi kariga, chariu magenthiubo wajiu kabamlu bui-e, chunsa jengsabo wajiu kabamlu bui-e, sigasu tanglak, changlakbo wajiu kadi bamlu bui-e. Chiudi, sise, hai hina lengjeng, hai hina haise, tuhoi pakak khat kadi ramlungga gu chariubo-e. Sibo chariubo hinase, ha kam mirabo-e. Naliu lung magenthiujiu kabuak midulo. Dinlo sai, tinggen chiubo si bamme. Siniu aliu matha-e. Tinggen situ aliu agun khe. Sisitu agunjiu aliu mathajiu bam khe. Sigasu, tinggen ga lungra lengjeng siniu, tinggen gu machun, tinggen gu lunlungse akhuga bamjiu, tinggen gu lungchunse akhuga bamjiu lungkhe. Naikhat naikhat gu tinggen se, naikhat naikhat ga aliu dinphajiu kabam, naikhat naikhat ga aliu lungjiu bambo, tienrijiu kabambo lunlungse, tinggen gu lunlungse aliu pi ngao pakhai raleng kamkhe, tinggen gu lunlungse aliu tuhoi gasu lungsu raleng kamkhe. Sibo tinggen gu mengse aliu khuga pon kamchang laga pibam tantan khe. Aliu gu makum ga, aliu lungga tinggen gu mengse khai tantanjiu bam khe. Tinggen bammai kachiuse aliu mangai makjiu bam khe. Sisiniu, naikhat naikhat gu tinggen ga aliutu pi maluang khai khe. Aliu kikhun ga, aliu naonaomai, maksai aliu chisingnaomai, akangbenmai, aliu phumlingmai, sigasu aliu kiningmai thiujiu, tinggen gu machun, tinggen ga lungrabo lungchun siniu phuijiu aliu tuhoidi lungkhe. Sibo tinggen gu machunse bamme sai, tinggen gu lungchunse, tinggen ga lungrabo lungchunse bamme sai, aliu sise mao mi mak leng, sise pai mi mak leng jeng gasu karam khe. Siniu tuhoi aliudi, tuhoi lungbo ringting ga tadi, sibo tinggen se lung pabiu, tinggen gu pabiu se lung palu raleng kamkhe. Sisiniu aliu sibo tinggen sira maikhat niudi ngaokhai makhai-e, maikhat niudi sitang makhai-e. Chiudi, aliu masanbo charao khaijiu bambo, Jerusalem kasan ga sira, chariu magenthiubo bam lan lakde, kapkiambo bam lan lakde, chiubo si aliu maningtao khe, sise aliu mangai mi khe, chiujiu aliu sibo tinggen situ ramgunjiu bam khe. Dinlujiu dinlane, aliu haibo tinggen situ maikhat khatdi ngaokhai makhai-e. Chiudi haibo tinggen don jeng gasuniu aliu agunjiu malumjiu bambo makma. Haibo tinggen haise tuhoi gasudi aliu khugasu pi hami tukhe. Chariu bidi maksai amanjiu bam bidi, pase aliu Rapiu-e sai, paniu jukhaiboga tadkhe, paniu wahina aliuleng wira kamkhai bambo-e. Siniu aliu malumboga chia mi tukhe, malumjiu bamkhe. Agunbo ha mi tukhe, pa ringsulanbo kum aliudi ringsulan rabo-e. Sibo pa ringsulanbo sai, ringsulan lubo sai tinggen khang mibo-e. Sinai cham aliudi ringsulan lujiu, paniu kadien naleng tad mibo bam gase, sibo tinggen gase tad rabo-e chiubose aliu agunjiu bamkhe. Aliuleng tinggen ky kadien khaijiu bamme, siga ngut ra jengniu aliu malumboga naikhat naikhat mit mitjiu tadmasanjiu bamkhe. Masanbo charao din chini padboga, chiukhai mathiu riga Rapiu niu chadam kadibo pikhaibo chinilo. Kakheng thiukhe. Wahinatu damkhai lujiu, makot marui khaijiu kabambo Rawang, khatdi sunnai aliutu luraleng walan rabo Rawang. O Rapiu Tingwang, nangniu aliutu pawan kam machangnaga kaka khailo. Nangniu aliutu haibo kadih ramlungga lungwang khaibibo gu machunse piha khailo. Chiujiu Rapiu, nangniu aliuleng kadien khaijiu bambo tinggen kise aliu mai hina mao makjiu lutao luraleng jeng gasu kadien khai khelo. Aliutu kaka khai khelo. Kahiam kakaningbo niu aliutu ngam mi maraleng jeng gasu kha khai khelo. Kadihpiri gu wa, tasen chalan, maksai kadihpiri gu tha manbo niu aliutu pi ngam khai du khelo. Chiudi Rawang, aliu nagu tinggen nangniu kadien khaibo bam tingtheng aliu lung karabo bam situ, agunjiu nakhat nakhat gu tingdon, nakhat nakhat gu ladlui hinaga, nakhat nakhat gu ladlung hinaga, nakhat nakhat gu phiken hinaga nangniu aliutu jukhai siaokhailo. Chiujiu mao makjiu sibo se, sibo bamse, sibo tinggense mengtang ngaotang luraleng jeng gasu kha khai khelo. Sichiujiu Rapiu Tingwang, tinggen gu chunwa, tinggen gu mathabo, khatdi tinggen gu agunbose tuhoi gasudi aliu khuga pibam khailo. Sibo gu tinggen gu lunlungse aliu tuhoi kadih ramlungga Jesu Khrista tu kamalumbo mai, tinggen tu agunbo mai chiudi sibo gu pawan sidi lungpadjiu bamraleng jeng gasudi kha khai khelo. Thonkiude Rapiu Tingwang, nangniu lungsa khaijiu chiujiu tadmibo nikakga winiu chamlong thinpiu khaibibo kum, hai takhanlan rabo gu nikakga tadi nangniu aliutu malong kha khai khelo. Aliu gu tingdon hina, aliu ladlui hina, aliu phiken hinaga nangniu aliutu malong kha khai khelo. Nangniu aliutu jujiu tad khai khelo. Nakendileng nawangdileng aliutu thinpiu khailo. Kahiam kakaning gasu aliutu guduak khailo. Khoi kadihpiriga charari wangjiu bambo hinaga sudi aliutu nagu Calvary cross jai siniu juden khai khelo. Jaliu gu phumling, agu phumling maidung khang, aliu singna maidung khang, ajai najiu maidung khang khat khat natu nangniu juden khai khelo. Khrista na singni. Amen.